སྐྱོད་ཅེས་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཝེལ་ཀམ། མ་ཇེ་འགྲུལ་པ་ལ་སྐྱོད་ཅེས་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་བི་མོ་སབ་ཉེ་རང་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ང་ཅག་འབྲུག་མི་ལ་ཀེམ་སྲུང་ཅེས་པ་ལ་ས་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ང་ཅག་ཨམ་ཅི་གོ་དོམ་དུག་སབ་ཆེན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ད་པི་ཐུགས་སྣང་སལ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཡ་བི་མོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ང་ཅག་དེ་ག་བི་ཌིའོ་ཅོ་ཅེས་སི་མག་ས་དུ་ཅི་སོང་ཟེར་ན་མ་བུར་སོང་ཆམ་པ་འདུག་སོང་པ། ཅང་ང་ཅག་ཡང་ཅི་ཅི་ཁེ་ལ་ཞུས་སི་མེན་ཡ་ལེ། ང་ཅག་ཨམ་ཅི་གོ་དོམ་དུག་དོ་ར་ཐུགས་སྣང་སི་སལ་ཟེར་ཞུ་བ་རུ་པེ་ཟིན་ཞུ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨ་མེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཇུ་སབ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨོ་བི་ཡ་ཁྱོད་ཅེས་པ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ནུ་སུ་ཀུ་ལིན། སོང་སོང་ཐུགས་སེ་ཡོང་ཡོང་སི་ལི་སོང་སི་ལི་སོང་། ཡ། དེ་ནས་དེ་གའི་བི་མོ་སབ་སྐྱོད་དེ་ནོག། དེ་ནས་ཙོགས་ལ་ཡང་ནོ་ནོ་ཞིག་ཡང་སྐྱོད་དུག། ཡང་ནོ་མོ་ཅོ་ཅོ་ཞིག་ཡང་སྐྱོད་དུག། ཉེ་ཞ་ཁོང་ཚང་མ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ནས་ང་ཅག request པང་ཅོས་ཡོད། ཉེ་ཅག་ཨམ་ཅི་གོ་དོམ་དུག་ཟེར་དག་ས་དེ་གའི་ཞུ་བ་ཕུལ་ཡོད། ག་རུ་ཞུ་བ་ཕུལ་པིན་སུ་ཀུ་ལི་དེ་ན་ཀ་ན་ང་སང་ཡུ་ཊུབ་པར་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར། ཁོང་ཞུ་བ་ཕུལ་པིན་ཁོ་ཐུགས་སྣང་སལ་ལེན། མོ་ལ་རག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་འབྲུག་མི་ཡུ་ཊུབ་པར། དེ་ནི་ངའི་ཕྱོགས་ནས་དེ་ནི་ཨི་ཀ་མེ་ཌི་ཀལ་ཀེམ་སལ་ཅེས་པོ་ལ་ཁ་ཚེ་བི་མོ་གཙོས་པའི་དེ་ནས་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་སར་དཀོན་མཆོག་ནོར་བུ་གཙོས་པའི་ཉེ་ཞ་སུ་ཞིག་དེ་གའི་ཕྱག་ལས་མཛད་དེ་རོགས་མཛད་ཅེས་པོ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ང་ཅག་དེ་གྲངས་མེད་ཡུལ་ལ་དེ་ནས་ལ་ག་ལུང་ནག་སོང་པ་སང་ན་ང་ཅག་ཆམ་པ་ལུད་པ་མང་པོ་སོང་། མ་བུར་སོང་པ་སང་ན་ང་ཅག་རི་པོར་ཊི་ཉན་ལམ་ཅིག་དཔོན་པོའི་ཉན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་བཅུག་པིན་ཞུས་པིན། དེ་བོ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཐུགས་སྣང་སལ་ལེ། ཉེ་ཞ་དེ་གའི་མེ་ཌི་ཀལ་ཀེམ་སལ་ཅེས་པོ་ལ་དེ་ནི་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཡ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ། ང་ཅག་འབྲུག་མི་ཡུལ་པའི་འདི་གའི་མི་མང་ཚང་མའི་ཀ་ནས་ཚབ་ཞུས་སེ་ང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཡ་ལེ་ང་ཅག་ཡུལ་ཁ་བ་ཅན་ནི་ཡུལ་སོང་ལམ་ཐག་རིང་སོང་ལམ་ཀ་ནེག་ཊི་བི་ཊི་ཁ་ལམ་འགག་སེ་ལུས་པ་སང་ན་དེ་ཕི་ཡ་ང་ཅག་དཀའ་ལས་བར་དོ་བྱུང་པ་སང་ན་དེ་ནི་དཔོན་པོའི་ཐུགས་ལ་ཕོག་སེ་འགྲོ་མ་ཕོག་སེ་འགྲོ་ཉན་སེ་འགྲོ་ཉན་མེད་འགྲོ། དེ་བོ་དེ་ནི་དཔོན་པོ་ཐུགས་བསམ་སལ་ཅེས་པོ་ལ་དེ་གའི་མེ་ཌི་ཀལ་ཀེམ་སལ་ཅེས་པོ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུས། ཡ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཡང་ཞུ་ག་ཆེ་སོགས་པ་ནོག། དེ་ཕི་ཡ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།